If my father advise me say na where he follow wey no take do that, and you no tell me the right way, I go follow him way. I go follow him way. Okay, okay, fine. I want ask you one question now. Okay. You know, if you come to TikTok, bros, if you come to TikTok now, some people dey say, my father marry three woman, like three woman I want to marry. When you know say father don already don dey fail, you don dey get that one for now. You understand me? So wetin we try to talk, we need no be to talk blah blah blah. We need to make we dey understand each other. You understand this Europe wey we dey so, eh? Some people dey wey enter this Europe wey be say e no do shoroti one day. Some people dey wey be say e enter this Europe, e no even do all this street work wey women dey do. Some people dey wey be say all this fast lane, dem no even do am, but dem get friend wey dey do am. But na their choice say, "I wan follow this step." Na you take, na you follow them. So anything wey you see for that footstep is na your own. Bros, I wan ask you question. Bros, no vex o, bros, wait o, I wan ask you question, bros. Answer me this question. Advice and confuse wey dem dey convince people, which one dey popular pass for this Europe? Advice and confuse wey dem dey convince people, which one dey popular? I wan know. Bros, if person advise you, they say nobody dey tell you. Wait, I wan give you answer. Wait now, I wan give you answer. This life wey we dey so, no be all advice wey person give you na you wan take work. You understand me now? E just be like now say I marry woman for house now. Me and my woman dey quarrel, person go tell me say, my friend go tell me say, "Go pursue your woman." I go true go pursue am. Wey I know say no go see woman give me. Lawo ọmọ ta ni a tẹ. Una talk, una talk, everybody dey hear. Okay, now, mama, also, so Okay, mommy. We are with choice, you know. Please, can you guys mute, please? The noise is too much. Please. Talk now, we dey hear you. When you talking, we dey hear you. Please o, no disrespect and no insult, please. Na just question I wan come ask. Because una dey talk say na choice, na this, na that. Okay, now, let's talk about around 2001, 2002, 2003, 2004, 2005 to 2015. From 2015 go, I know say a lot of people come dey get mind to take dey do things, to take dey run, to dey do a lot of stuff. From that 2001 come reach 2015, abeg. Most people wey dem bring come that time, dem dey get choice? One question, number one. Na make me say make you pray make you no find yourself in a position where you no get choice just now. That one be the most important. From 2000, from 90 something to 2015, people wey dem bring come then, dem dey get choice? Dem no dey get choice. No, no, how you say ask the question? 90 abi 2000? From 90 something, 2000 to 2015. Wetin be something? 95 abi 95. Let us say from 95 to 2000 and 15. Yeah, 2015. Those people then, dem dey get choice? They no get choice. They no get choice. They get choice. Say this, mama, no get choice. They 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 get choice. Wait, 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 wait. If they ask you so, wait, wait, you no go let me. I never talk finish. You see some of them. Wait, my sister, wait. I wan clear for that one. I need that. People dey carry come. Some get choice. Wait, some get choice. Because na fear. Bros, fear dey your body. Depends on the amount. Wait now. Please, I said no disrespect. That was what I said. Disrespect. That's what I said. I said no disrespect. If somebody is speaking, people should calm down and listen, please. Well, just, well, another way, another way, sister, ban wa bẹghe, in your palm, I have to attack. It's okay, get our land, please. Okay. One by one. Mommy Blue, well say 90 something to 2015, there were no choice. Because you no get where you dey go, where you wan go, how you wan take run? Okay, for Europe, yes. Dem go help you. Who wan help you? Who wan carry you enter house? E good make dem dey talk true o. But from 2015, all those girls wey get coconut head, when they come, they no wan hear. Okay, they dey run, they dey do things. Mommy Blue, understand the minister. Yeah, I understand you. Oh, dọmọ no hia help, dọmọ no hia help, dọmọ no hia mu wela wa. Where you mean no hia wela? Na give my hand one, me must understand by now one choice. Me must take him one. Hey, mommy, but we understand. Mommy, no, there's nothing like choice there. A choice iro. No choice there, please. Ni yebe no wa ta wa la before I make a go. No choice in a honey. 2007 me la we bo. E guess wa ye. Ni ana vi bere. Ya we gbe aga we, wo we. Ina we yo. E guess ye bere ya yo wa na we yo. Ya mu mu. Imamu. Imani digo ni. Iga ame choice, iga ame mo wo bo. Ire di na wa we yo. So life you will not use the rough. Woman make choice. Yes. Woman make choice no so mana ya mu enu mo isi lu ya ra bank no. Mommy, my, you understand. I understand you well. Ọmọ na rọghe lu ha. Because ọmọ na ọmọ mo this was all this was say we baby. When 97 ni, when 90 me ga mo. Baby ga bu ni ya gua ni go ni a se bo me. I ma risk. I make choice ni, I me me no ro pa no like police station Europe na woman make choice. Do ya mo isi. Who e no ro ori o. E just da we gbo ni sana. E choice so e no I ma gbe. E no ro ori o no. E ti kwa we wani we shoro ti go ma da no. I wan tell the man dey, na wetin I tell God. My hala no my hama we. Mana we hama another way. Mama. Say ya we mi jana no am choice we no wa we. No. Mama. E choice we no so we. Beg you, beg you, choice now. O ma gbe gua no. E no ro wa no, my sister. Mama, mama, go down yo. Egbe choice ni me understand. Egbe choice ni me understand. Eke ye ni me ya. The person of e ma da, e ma da no mu mere vbe ghe ni. Eke ni ma use handset. Emi na tie phone. My lo. Mama. My lo phone. You understand? E choice ni me ma mere vbe ghe ni we. E no ya threaten ni ma we. Una make attend we. Una we nu le or nu kpa. The next time a gha de ticket ore Nigeria. Or ya attack a family ore vbe Nigeria. Hey, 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 hold on, mama. There was a girl. Maybe Mama. Girl. Lady, lady, mama. Mama, mudia ne, only a choice, only a choice. Get clear we, a choice. I mean, mama, mama, choice. Who very body where area the police. Area no no no. Mama, I very very very. Maya me ya vẹ bọ because he say kenya ha na ya ha na Oh, ye. Really, no, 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 I don't want to Iye ya Europe. Fẹrẹ erighi erighi owo mẹ. Ọwẹ ọwẹ ise ti ya. Mama, Mama Blue. Mommy Blue, who ege ege ni e? Wait, beg a choice in Atana. That time, maybe ọmọ na le. That time ni e. Wait, my sister. Nọkpa nọkpa nọkpa. So o ha ni wi aro. Ẹ o ha my sister. No, sister me, sister me, mo ja dami o, dami o. I only want to go. Against a sorrow. Eh? Who want to go Atana? Ya clear we dey. Ege neri ege neri ya de o. Mama, 3 months summer. E madam si ẹ ya gbe. My sister, my sister, I want to tell you one choice. Wait, wait. Mudia ne, o beg a choice ni ya gha ta ni. E list ame gha kha ma, e ma ta no, iyan we eso, iyan ma so, iti ma so ma me wan. Ege ni choice ni, yo ma keep ni pe, imi o ma no mo ma re ne. Eh? Ọ na rhie igho ne e madam ọghẹ, ọ na mwẹ choice ọghẹ ne ọ ya mu ọmwa vbe ke Nigeria rre, he was still pay another madam. You understand me? So why you have a choice? It is depend of you. Bros. Understand me? Wait, my sister. Wait, wait, wait. Me, I dey Libya. Eh? I dey Libya. Eh? I dey Libya. I do connection for Libya. I know wetin dey happen. You understand me? I no be small pikin for the root. But wetin I wan try to tell you na say, so fear dey that time. Ọmwa gha mu so women na rhie igho ne ọmwa na. Bre bre madam we khama we e wa rhie eke we send igho gie. You are see problem. E tension ga go we so. Which we so we are liye ke. We ye send igho gie. E tin wa baba me ya ni e wa e. Is the person. You understand? When I know it say madam carry one person, some people they call their mama for phone. They go ahead go call their mama for phone. They go and go and call for them. What you want tell me? Choice. Ah, abeg, choice now. Oyele wawa make a mistake. When they start to dey use Now, they make a not to worry. A choice now. Emwa ni bu ma you understand the understanding of choice. A choice is that where, for example, na na re Owani or anywhere no really aje. Maybe a mu ẹbe ladian. I wẹ yi, oh, I rie ẹbe bo, u make choice because ẹbe ni ọkpa all dey available. Emwi ni mẹ dey against that way. Even those 90s, e ma ye via aro ni kpa ni ma winna winna na ve emwi ya fẹfẹfẹ. But the thing is that wẹ ọ ma bu sẹ vbene ọ ye na because o devil ẹghẹ ni. Most of us, I always suffer ni ma ya kpa your worry. Most of us, I always suffer ni ma ya kpa your worry. Emwa ni bu gha ghe wẹ. Ye ye we. Era me mi jeme. When I double tap, he will touch. When I double tap. Emwa ni bu, emwi ne ọ bu, or this something, emwi ne ọ bu ma. So why say we bo? Uwẹ te ta wẹ, I wẹ emwi na na o, but that time ni, emwi ne ọ sẹ ne ọ ma na bu sẹ vberriọ ni, ẹ i te emwa ni bu te like ẹre wẹ ne iran ya wẹ emwi na ni, because there are a lot of people that time, eveve iran gha viẹ. Mudia o, then, iye o, iye, ẹgbin o, ẹmwẹ ọkpa ni mẹ wẹ imian nọ, ẹmwata ma wẹ na ta o. Ovbi ọkhan kherhe ne ọ ma gba vbe 17 years or ne ọ ma gba vbe 18 years. U ma ku vbe ye school, wẹ gua gbẹn ni wẹ. Then a na do rhie uwẹ ye flight wa rrie uwẹ rrie ẹvbo ebo, wa tama uwẹ vbe uwẹ a ya ru uwẹ vbe ebo. Iye, then ni sẹ gie kuẹn ni wẹ. Agreement ni wẹ ya, okay, like, mudia ni sẹ gie kuẹn ni wẹ. The company ne ra budget vbe ebo na vbe uwẹ a na do winna. Mudia na, mudia ni kuẹn ni. Uwẹ ẹmwẹ vbe ebo na, those days, a different way. Eso gha rrọọ, iran wa miẹn ovbi ọkhan ni vbe odẹ, iran i gu ẹre guan vbene iran kha, iran i gu ẹre guan, ọ wẹ ya khama ijuẹ, ọ ya khama ijẹ. Eso vbe rrọọ tu, ọ gha iye vbe ra direct, ọ rhie ovbi ẹre, ọ rhie a khian. So, mẹ believe wẹ uwẹ kpo ni, ọmwa ni ni, ne ra vbe iye ni, eventually, ọ khama ra vbe iye. The thing ne ọ rrọọ wẹ is that wẹ, emwa ni bu mẹ ghe ọ lọghọ sẹ vbene iran ya ta. Because wa miẹn emwa ni ke ẹvbo ebo rre that time, ẹghẹ ne imẹ ta na, 30 years, how many years ago, the Nigeria, wẹ ta wẹ, for you, iran describe ẹre. So, ẹ baba na suffer suẹn, iran describe ẹre, wẹ a o gha wa khian khian vbe odẹ, a mu ni igho khian vbe otọ. Baba, so, la this ni nọ wẹ ọtakpa, la wo yo sọgua. La do fi ẹre werriẹ. Wẹ, vbe ẹvbo na, what's the choice? What's the choice ni ma na mu ẹnu a wẹ gbe kan wo kpo? For example, with that choice, wa dia ma, you only understand you na ye choice. Mama, because choice ni a ọ different. A choice wẹ do ya make example, but wẹ ẹba, a wa wẹ ẹba ni. Emwi na nọ rre ẹvbo na ni, brother, ta wẹ, ma ne old people, or, mu di ni wan ria. Ẹ ma ya lead them na de na. Ọ wẹ choice, ọ wẹ ni ma ma yan e, ọ wẹ yan lele. Ẹ ma na wẹ choice ọghẹ nọ. Ọ na, oh, argument nọ ma lele de na. Ọ wẹ ni ma ma yan e, iran do ba ma. Iran do ba ma mi ma wẹ sọrọ, iran do ba ma ma gbigbi, iran do ba ma do wọnọ, iran do ba ma ma wẹ igho nọ. Ao, emwi ne iran do ba ma ma obede. Ọ yọ, interest na mẹ, nu ẹbe ne wa ya guan yọ ẹ, because ẹ interest ọghẹ ba different. Ẹ o, mama, mẹ ka vbe describe ẹ nẹ sin. Ina wẹ, mẹ ka vbe ta nẹ sin. E, ina yọ ẹghẹ ba ni ya ze, zere. I ka vbe ta nẹ sin wẹ, ẹghẹ ni ni ye ta ni, ẹghẹ ne dẹ ni. Na na rre ni. Ẹghẹ ni, mama, ẹmwata ma wẹ na ta. Owa ni bu ma ẹ kuẹrẹ. Kakabọ. Wa ni bu mẹ kuẹrẹ vbe Nigeria vbe ẹghẹ ni, ọ ma gha rre. Eyi fu emwi na ni ọ ye worry emwa ni bu till today. E think nesi wẹ usẹse ra mẹ, usẹse je mẹ vbe owa. Ọ gha gu emwa ni bu wẹ, o, ọma, anything vbene ọ rhirhi a ji ẹ, gu mẹ gualọ igho na ni rhie gi iran. Mẹ i re ọmwa vbe emwa na. Ọ gbe emwi na na sardine, ọ ya wẹ kpakpakpa rice. Ọ gha nẹ, iye vbe phone wẹ, Mummy, I think wa du mwẹ ma enẹ. Ah, just say wa lọ. Wẹ dẹghẹ. So that was then. But ẹghẹ ne na nia, emwi ne ọ si ẹre na na dẹghẹ wẹ, emwa ni bu gha ire, maybe 10 years or 15 years back na nia. Iran wẹ, eke na ọ degbe, wẹ na ọ degbe. Ẹ tọ ma ti arọ that time ni o. But ọ ma bu sẹ vbe na ye vbe ẹghẹ na. Emwi ne imẹ, my lady, ọ gha gbe uwẹ wẹ, emwi ne imẹ ho ne emwa hia wa ru. Avbe iran hia ni rhie ẹvbo ebo winna iwinna ni hia, I gui, sorry to say. I ma ho ne anybody feel offended. Anybody ne ọ rhie ẹvbo ebo ne ọ winna iwinna ni, iwinna ne ọ gie egbe ẹre, ọ rre do. And te ọ vbe rẹn wẹ iran vbe mẹ ẹtin, ọ na vbe ke owa ka sign agreement kpao vbe owa, wẹ irẹn viọ ẹvbo ebo do winna iwinna ni. So wẹ ghi gele sẹ ẹvbo ebo nọ, wẹ emwi na va ha, ẹ iran na rẹn kua ha sa khian ne iran ma na gha mwẹ choice. Erriọ iye na nia, a siẹn ọẹn, a zẹ hin nọ na, because ta ghi siẹn ọẹn. Mummy, la wo, ọmọ emwi ne a ta, ọmọ emwi ne a ta, wa gui o, wa gui. Ọmọ, imama mwẹ ọkpa ni, vbe ẹghẹ ni. Wẹ emwi ne ọ tama nọ, because I na nọ, I na mama de nu wẹ khama iran vbe owa, wẹ ke mu iran rre. Ọ wẹ te irẹn tama iran wẹ irẹn mwẹ store, because iran rẹn ẹghẹ ọ wẹ to. Ọ wẹ te irẹn khama iran ghe irẹn mwẹ store, irẹn wẹ to get. ghi mẹ la ẹvbo ebo. Ẹhẹn. Ọ wa gie mwẹ ebo, wa ne ya reply, ọ wa gie mwẹ ebo a. Ọ wa gie mwẹ a. So Whether I reply now. I wan talk now, abeg, I dey come first, so, I dey come, I dey come. I dey come, my sister, wait first. Una wan change, okay, wait, I dey come. Now, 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 una wan dey blame una parents, wey dem no send una come Europe. Okay, una say na decision. Let be frank, una wait o. Una say na decision. But nobody blame parents here now. Wait, abeg, my sister, wait first, abeg, wait first. Una say na decision. Right now, now, una dey blame say una parents or man do wa wey bo. No be your own decision to say you wan come Europe. Yes. No be your decision. No be your choice. Decision. Now I dey tell you. Okay. Dem no talk say dem blame the parents. No, I'm not. Wetin make us talk like that be say people wey dey blame their parents, say na their parents. We dey talk say some people dey, no be their parents. Their parents don't know nothing about it. They don reach here. We some dey, na really say na their parents na carry them go. Na take talk say, like me o, no be my papa and my mama, no be send me Europe o. Maybe, for example, say you come dey have issue, you dey quarrel, or maybe this one Na you go come talk say, ah, no be person dey talk now say, na my papa and my mama na send me. Na una send me, na una put me for this one. But some people dey, they cannot go and tell their parents say, na you make me get this problem wey I get so, Because no be dem send you. Because of that one, that person get the right to also talk say, you know what? Abeg, make una leave me for waste. No be una, na you send me Europe, you pay money I take go Europe. You see am? Na we use am take talk. So nobody dey blame their parents. No cause them no choice, no do laugh. Mama, wa domo, wa domo bẹghe evi animal wa ta van. Iran wẹ wa wa guan we pick sense wo bẹghe. Emu eve ne stima type man, eri ọ gha ye. Ni no one ne stima gha guan man, iwa wọn kakabọ. So let me tell you, sometimes, obeghe eso rọ ọrọbe rima, ọrọbe ijima, obijima, kẹka wa rrie ọghe rima yi. Sometimes iran ye ke do we di ni, I ta te ra hẹn. Ọrọ eso rọ erha vbe iye ma rẹn, bezo wẹ ọ lele ọsi okhuo khian ni ye rre ẹvbo ebo, ọ bẹghe ukpọn ni ye viọ ne ovbi ẹre. Ọ kha wẹ la wo, wo khama iyuẹ, ne iyuẹ rhie iyobọ ne irẹn, ne iyuẹ rhie iyobọ ne irẹn. Ọ ke do wẹ rhọsi ni, ke do kpa owa rre iye ẹhẹn. Iran sẹ gbo ne erha vbe iye na do a. So all this thing matter na, and it wan na vbe blame ma vbe rima. Wa ghe wẹ maybe Osayẹndẹ, Osayẹndẹ rhie igho gi iye, maybe age mate ma Osayẹndẹ, ke ne ọ vbe khuẹ, e mu eso la ẹvbo ebo, ẹmwẹ gu ẹ guan na, poverty so ọ vbe worry ma. So wẹ Osayẹndẹ ọrẹ ẹvbo ebo, and Osayẹndẹ e age mate ma khin. Maras ne mẹ vbe ne Osayẹndẹ ya sẹ obo erhan iwe baba rhie igho mẹ ya de trouser. Ọ wa khian vbe odọ, a ghe Osayẹndẹ ọrẹ ẹvbo ebo, iran dẹlẹ, iran mu moto gie ra, iran dẹlẹ ba iran dukun nuẹn. Eni vbe a rre ne usun ne ọ vbe khuẹ, etima ni khuo na vbe la ẹvbo ebo. A lot of them winna ni iran do ru. Eso ma rẹn, you understand? Eso wa rẹn, ne ọ gha winna ma rẹn out of 100. No, maybe, no, eso ma rẹn, eso rẹn. Mama, iwa out of 100. Eso rẹn, eso ma rẹn. Eso ma rẹn. Madam, eso, ọ vbe tẹ ma ta ma yan. Ọ tẹ ma ta ma yan, based on wẹ spirit ni. Spirit ni gu iran nẹ wẹ, I want to go. Ọmọ ne u gele de nọ, ọ fi ọwẹ hairdresser ye khin. Ọ wa so do, I want to pay maybe 30,000 euro. Wẹ ka nọ, ini wẹ 30,000 euro khin vbe Nigeria. Ọ wẹ wa sẹ under 2 weeks to pay ẹre nẹ. Ọ gha sẹ wan na no do wi, ẹre iran ta miẹn o. Werriegbe, ọ khian mwẹ. Emadẹn so vbe a treat nẹ, wa zọ wẹ ladian gbalegbe a mu wẹ, owa rhie, eni vbe do ghe struggle ni, vbe struggle lele ya, ọ biẹ rẹ vbe evba ni. Mo, temi ya ke de oke, ma ya wa emwi ne ọ sunu, for the Euro side, wa gi ma gha deceive egbe ima. E guess so rọ wa tobọ wa kpa, without erha vbe iye ma. So, thank you. Choice or no choice, eh? Choice or no choice, eh? Igbiyagia vbe Nigeria, a gbe igbiyagia vbe Nigeria. A wẹ shọrọ vbe Nigeria. A fi efo wọn na vbe Nigeria. Ghe ne imẹ je na, imẹ sẹ wẹ but one level. Imẹ gba gbe igbiyagia because I gha gualọ iwinna, ma miẹn iwinna. Ẹ tie a pay igho owa. I rhie evbare. U understand? A gie wa wẹ ebo, ma gie wa wẹ ebo. Wẹ ebo promised land nọ na gbe vbe Nigeria. Gọvanọ ma ko wu sẹ rre vbe Nigeria yi. Face me, I face you. Wẹ ma miẹn emwa ni rre vbe ebo, owu iran sent yi, wẹ a sẹ evbare, still ne iran lẹ ọ sent yi wẹ hue. Wẹ miẹn, wẹ a miẹn wẹ once in a, a ghe vbe ikpo. Ẹdẹ ki ma sẹ ne u rhie zẹ. Eh? Imẹ wa gbe igbiyagia wẹ ma vbe regret ẹ one day because eke ebo, ke a la Red Cross, u mu egbe ne uwa ya sọ vbe ọmwa ne ọ mu uwẹ rre. Mama, maybe ọmwa ne ọ mu imẹ rre. Red Cross, Red Cross ẹ ti protect mwẹ vbe ẹvbo ebo, but they cannot protect my family back home. Danmwehọ mama, danmwehọ. They cannot protect my family back home. Ẹghẹ ni, before ẹvbo ebo na ke a rre, Red Cross rrọọ nẹ, 115 ọrọ nẹ, camp rrọọ nẹ. Bezo, ọmwa ne ọ mu uwa rre vbe ẹghẹ ni, I gha threaten uwa. That person was, listen, that one, danmwehọ, ọmwa ni gha threaten uwa, ọ gu uwa gha ladian, the police, iran mu uwa rrie Nigeria, wa gha zẹ wẹ. Brother, ọmọ threaten, ọmọ gha threaten wẹ. Eh? At the end, no be empty threat, you know? Most of those women back then, they were not giving people empty threat. Iran gha ta ẹtin iran wẹ. God bless you. Ọmọ ege, ọsie madam imẹ, ọsie madam imẹ, ege ne ọ mu rre, ege na ghi lẹ, e madam ghẹ de ticket a rrie Nigeria, a ghi Nigeria, na bu izọ the wẹ. Family. Up to today, ewo e still be there. Congrats o. Iran wẹ iran di iran gbẹ. Madam ya kpa, ọmọ ne ọ mwẹ lucky ya lẹ, obọ madam ne ọ ma la ẹvbo ebo. Ọ ma ẹse ne ọ sa Ọmọ ne ọ sa ọba wo nẹ. wẹ, a le rhunmwuda ne obọ rhunmwuda la ẹvbo. Uda la ẹvbo ebo. A le rhunmwu, a wa na ẹvbo erhunmwu. Emwa wa rrọọ nene obọ madam ne ọ ma rre. Ẹghẹ ne imẹ ya rre, ọdẹ Libya, ọdẹ Morocco ma kie. But all the way from Ukraine to Italy, owẹ vbe ya khian. Ẹ i moto, ẹ i bus, ẹ i flight from Ukraine to Italy, owẹ ya khian. Iye ya ni ma gba lodẹ ni. Yo, emwa ni sorry. Madam iran ma vbọ, vbene ima ya la Italy, e madam iran na, ọna igho ne ọ hẹkẹ ne iran pay. Why ọna you wa give me pay a sise, rope? A flight ate wu wa la, owẹ wa ya khian, wa pay half of the money. Why some madam, instead of na ya fian igho ni rre, a na ye vbe ha dibae. A na ye vbe ha dibae. Ẹghẹ ne imẹ ya rre, mẹ na miẹn wẹ, u gha ye pọti ya Lizzy, Lizzy ni na gie vbe otọ te pọti kherhe, a wẹ rhe gbe rhie 2 million ba ẹvbo ne uwa pay. Ẹ ma ya gha mwẹ. Emwa ni rre vbe ẹghẹ na, a rhie ọba wa die. Payment vbe wẹ, okhian ye na, okhian miẹn na. Ipa, but I ma mwẹ kemwi rre, I ma mwẹ gha khian, I ma mwẹ gha dee. I sleep train station for more than 3 months. Otote bridge, I lo vbe Otote bridge. I si luggage mwẹ nẹ, I na rhie, I na bu police vbe Livorno, ẹvbo na tie Livorno. I na bu police. I na wẹ ne iran deport mwẹ. I na wẹ ne iran deport mwẹ. They told me wẹ, eke ne I la rre, ne I vbe le process vbe ya rrie owa. Yeah, ma. Unu ma na Red Cross, no wa Red Cross. Wẹ mẹ kpẹ. Ẹni ma na rhie adugbo Ọgbọ rẹ, ọgbọ ya ọgbọ fẹ. Wẹ ya ọgbọ wẹ ọgbọ wẹ ta gbe kọ. Ọgbọ. Ọ sẹgẹ ni aya gbọn ta ma mi. Wẹ mẹ kpẹ. Ayiri kọ. Ẹ wa ku egbe ye ni na kpẹ ni. Ni ma ma finish no gua ye. Okay. Guan. Ẹhẹn. Sa no bo ave. Ide gbe tu wa o. Wa ba va, wa bo we. Ọgbọ wa ki aye, ọgbọ ki aye. Ma mi na ta na. Mẹ vbe a dee, I wa rẹn wẹ iwinna ne a do mu na. Emwi ọkpa nọ gha khin wẹ, mẹ wẹ, e glass wa nọ, a wa make up, ọ gha rre, wa mẹ ma ghe ọ khu hua nọ. After third attempt, wa gie. Ena we wa mu gbe. Ọghe ra, eke ne u kpa ye, u kpa rọ, a mu wẹ fi ra. Ẹ i go, o ha i nọ. Urukpa de. Nu la drop ivẹ ni winner. Drop ivẹ wa. Ọbala. Wa wẹ ne ye guan ni guan. Wa ye o ye guan. Guan, guan, guan. The third attempt. Iye gha vbe uwẹ Amsterdam airport, rhunmwuda ekpale ne I ya rre. International ne Amsterdam ne passport na vbe rhie mẹ ekpale. Iran wẹ, abe, ẹghẹ na na bẹ picture hin, iran vbe rhie picture ma vbe yọ. 8 days. Iran na vbe drop mwẹ. I ma, I na vbe a rrie owa. I na wẹ imẹ ye ẹvbo ebo na. I wa mwẹ ọmọ ne iran ye school. I ma wẹ ne I bu owa, sokpan ne I wa train iran. Mẹ wa like school. Ẹ na rre, mẹ ghi rre. Ne ọ mu mwẹ rre wa zu gbagbagba, wa ya, it depends, erha ọmwa ne ọ vbe biẹ ọmwa, wa danmwehọ. 1999, May 3rd. Ẹ i rre. Okay. Erha ya ban ne ọ werriẹ mwẹ. Erha mẹ ma ghe mẹ a kpa. I yọ ọmọ sua ma yọ. Iran wa ban ne ọ werriẹ mwẹ, iran na wa rrie owerriẹ mwẹ. Zai. Erha mwẹ na ladian na wẹ, wa ghe irẹn. Ọmọ ne uwa khian ọẹn. Ye ma rẹn ovbi irẹn, ma miẹn ovbi irẹn ni. Wa ku ọnukpoghe ne ọ na zẹ vbe ovbi irẹn. Kpoghe nẹ nọ. Wa ya rhie ovbi irẹn gie. Ẹvbo ne irẹn viọ rre, ẹtin ẹre gha rinmwian. A ban owa na. Wẹ winna ni, winna ni, ẹ ya bu owa na. Gigi, ọ na wẹ ne madam na, u ke Mama, you are so woman. Ya vbe suẹn friend wẹ. Ẹghẹ ni ọ gele wa rrọọ, iran ya gbe iran gbe iye iran. Wa, e Red Cross gha mu ẹ. I ma nọ mu mwẹ rre. A wa ta. God bless you, monitor. Only me that taba. Iran right from time. Idene. Mi ave kpa, mẹ, obọ mudia rudi iwinna mwẹ, iwinna dan. Iwinna ne ọ ma nọ, da origho mẹ. Kakabọ. Red Cross na. Help ọmwa, I ma ọmwa nọ khin. Sokpan wa mwẹ proof, right from time, a nọ i tapo rrọọ, but ọ ma ghi pronounce ma agbọn ghe. U na mwẹ proof wẹ iran ya gbe family wẹ, iran ke Italy kpa, iran ya mu ọmwa ni vbe odọ. Gbe ohan, ohan mu wa gbe, ẹke a do a rrie, ọkporo, ẹkokudu ẹre vbene I kẹre. Iran ke do misuse ẹre gbe, ẹ i re ima na mu ẹbọ ladian. Ẹvbo ebo na vbe, ọ help ẹvbo ne ọ bun. Iran ke do ra yin uyinmwẹ Atosi. Atosi. Ẹ nọ. De ẹvbo ebo na rẹn mwẹ owa kpa ma vbe ọ wẹ vbe gha ta ẹvbo eva nọ kẹre. Imẹ vbe le erhunmwu nian, but iran ke do ru ẹgbe. A ke do ru ẹgbe. Red Cross wa rrọọ right from time. Right from day one, yeah. The only thing, iran do a nọ wẹ wẹ. Da ọnọ khin. Iran ye mọti ya nọ. Wẹ ta. Mẹ ma dẹdẹ vbe kha. Imẹ ọtẹn rhọkpa vbe dian already, mẹ ka ba mwẹ vbe iye eva, ne mẹ si kpogbe eva. A wẹ ne wa, ọna, isi ra wa, ẹmẹ na wa ban nua. Eni mẹ a ru ọre mẹ khọ. Di mẹ mwẹ phone number. Ena wẹ, mẹ ma mwẹ rhọkpa. After one week, ena kpa. Ena tie ọtẹn mwẹ, erriọ do ya rhie mwẹ. Mẹ ma ye ukpo vbene wa vbe a rre ne erriọ a dekun awa mwẹ. After two days, uwa gha ye. Ẹ ma ya rrọọ na nian. It tell me yes only all the time. 26 years. Ẹ ma ya rrọọ, iwinna. Ọ ma force mwẹ. I le erhunmwu ne I ya wa mwẹ, ọ zẹghe iwinna. Ọ wa wẹ ne I iwinna, I ya wa trust si. You well, yeah. So, ẹ nọ, a choice. Ọghọ mwẹ nọ, rhunmwuda ne I do gba ọghọ ọmọ. I gele train mwẹ hia. Erriọ iran mu ka, spend dọnọ iran vbe nọ. Ivbi ọmọ mwẹ, wa vbe mu a rrie ẹkuọta, wa gha ta, obọ mwẹ a vbe wa, wa vbe a gbele uwa kpakpa. E wa la rrọọ. Ẹ o, ivbi ọmọ mẹ, mẹ ka ma vbe. So, ẹ vbe nọ. Spend dọnọ. Ye vbe họn ya wọ, ọ vbe mu ẹko nọ khuo. Ọ re te uwu isoko vbe biẹ. Evba khin. Gele wa train mwẹ, vbene I ya train iran ni, erriọ a viọ imoto ye iran obọ. Wẹ a gha ẹvbo ebo iran ye kevbe do viọ eso a die wẹ ẹvbo ebo na, iran ke eso kevbe do marry. Wan. Ẹ nọ, ne ọ wẹ irẹn die ẹvbo ebo iran ma rẹn iwinna ne ọ do winna, oghọ ta. Ma ya rẹn. Wa emwi ma. Ọkpa ne mẹ ma rẹn vbọ, mẹ na wu ghe egbe vba nọ, egilasi, yin, a wa mu egbe. Ma gu wo ha iran ya rri uwẹ yi. A wa de yo ha, emwi ọkpa. Mama, I gu oye, ọkpa ni vberọ. Gẹgẹ la ni nọ water before ke drop. Nọ, wa nọ water, ya be khun. Ye. Wẹ a ke a tẹ mwẹ. Like a page me na wẹ la, u ke guan, u ka gbe bata ni nẹ. Iran wẹ emwi ọmwa, ẹghẹ wẹ vbene u ya rre, u khian ta. Ọghọ ma vbe, ọghe maybe wo ghe nọ, ẹghẹ ni ma gba, ẹ o. Okay, okay, okay. Because like when imagine now, e madam wẹ, wait ya do call na, wẹ madam nọ ni nọ gha to ọghe yen na rẹwa. So, when you time, I want to argue wẹ I know. They tell me 95, 96. Or wait here, do call the tomatoes. You know, when mama and the girlfriend, the men no bowa. The men who die, they will bear, who didn't know, we are going to sound, we are going to, that we save money. Ẹvbi ọkhan na bọ na. Ọkhan ni mwẹ ne wẹ okpo yan wu. Ẹ ma ta wẹ na, ẹ ma ta ma vbe na, yẹn ghẹ, iwinna roro dọ, yẹn iwinna ne a winna. Ọ na biẹ. Many, wẹ 91, u khian mẹ wẹ ni rre 90, o ghe iran ya rre. Ya do call the tomatoes. Ẹ ma ta, ẹghẹ 99, 1999 mẹ ya rre. Even 89, ma rọ nọ rọ 89, 85. Eri a ka, wọn gha be ni wan ya ka mu ẹgu o. Iboba, I can tell story another. Even Yoruba, matured people ya ka ba mu vbe ẹghẹ ni. Iboba ra azọ, Iboba ya mu kpọn Elizabeth. That woman na, 89, ọni bẹ ya recent. 89 abi 90. No, go. Okay, 1999. Mama, ka be are ko we. Man, I understand, 97, me, while I'm 1965, while 96. Salomo. Ẹghẹ ni 1980 something, iya ma, ama igbe aja wa yan mi ama. Adokun do tama, do tama erha ọmọ wẹ ya ru igbe aga, even wẹ ko, ọmwa ne ọ ru igbe aga, ọsọ wẹ erha mwẹ ko ne ọ la mwẹ wa. Ẹ o, iye mẹ na tama ọba na wẹ, iye mẹ ma rẹn. Erha mwẹ kue. Ẹghẹ nọ ghi yan nọ na do khian ghi biẹ ta, iye ọmọ na gha viọ emọ, iran ro ne iran la meeting. Iran ju kpe ni ku. Iran wo nọ na. Ẹ ghi ma. Ẹ ghi ma ma rre fọ. Iye mwẹ na su sẹgbe. Ẹ ọ ni Iboba. Ivbi ọre na na, iye iru, iran iru lẹ biẹ ne, ovbi iran na wa wan gini iran. Iran na wa vi iran la webo. Eni na mu eni ti gbọ ye, ẹdo ye do a lele small small boys. Eni na gha ria. Eni bu na gha la wọ dọre. Wẹ ni iye mwẹ do la wọ dọre na. Edede. Ọ si ẹni ati today na mere meeting, ivbe rre club, ire soso. Ọ ma vbe tama. Ayo boy re di mẹ ni je. Ya la, bo ya wi mama. Ya wi mama. Ya wi mama. All those things he must win. No. Ọ ya no we, e just no we bona. Eni yo se re ma mu mu. O se na mu. E choice vbe nọ. Ina mọmọ ye ke na avbe owe ẹre ni a ya mu emu ẹ. Because ọmọ na go ẹwe bo. Imẹ wa iwu lẹ. Sọsọ. Ima, emwi ne iran ye ebe ya rrie e Finland, ẹghẹ nọ Finland, ima yo. Iran rre, avbe ọse ne iran rre, iran gha ke igho vbe na. Wẹ ne one month a ke igho iran. Iran gbe. In one month iran gha ka, my dear sister. Ọ wo se mwẹ wa mu ẹre ya sẹ a Italy ma. Then you come to, but we ebe vbe ya travel. Ọ nọ se vbe ra mwẹ vbe wu, ima ye ebe rre a rrie Nigeria. Until I miẹn ebe vbe ẹghẹ kevbe a rrie owa. Anything ne u ye gbe na Europe, e choice wẹ nọ. Resemblance ẹghẹ mẹ na rre. Iye wa vbe a lu ẹre ni ya viẹ emwa rre, I ma try ye emwi ne ọ tọ. Ọ sẹ ne fi eri se mẹ to. Many a ya pack iran ye owa nọ ya, ni mẹ mu, a student mẹ gha, a student. Iran vbe du ẹse mu wẹ kpokpo. Iran ẹgbẹ o. Wẹ ẹghẹ mẹ Ẹwẹ bo kọ na ẹla do mi nọ ne iran na do a mu iran la wẹ iran na do a wa ne ẹwẹ bo ria nẹ na. Ẹwẹ bo ria iran nẹ wa gẹ iran ibiẹka do. Wo kpo iran gẹ iran wo bi ọhan kherhe na. Iran wo ebo ma ni, iran wo ebo ne spirit. Ẹghẹ ni Izzy ya rẹ. Iran ya train iran. 15 years. Ẹghẹ ni Izzy ya rẹ. Ẹghẹ nẹ wa ẹgbẹ o ni wa zabọtọ na. Ivbi ekpọnmwẹ, ivbi iye mwẹ. Ya ghe rre. Ukpo na kha na ni mẹ na de oha na, ọ ma si ikpẹdẹ eva ne I ya ye. I na do dekun awa mwẹ na. Izzy ya rre, ye ne o ve ma. O, ovbi mwẹ, ovbi iye mwẹ ni mẹ wa si mwẹ ọwẹ. Ọ tie eni ovbi mwẹ ọwẹ. Ẹ vbe gbe ima rhunmwuda ọmwa ne uwa khọ, ẹ kakabọ wa khọn. Ọwẹ wa, ọmwa, ẹ lele ọmwa ne khui lele ebo, da wo wo, sọmọ ayo wa, bẹghe ima nia. Iye wa ya yọ ne a da sọ wa kakabọ. Ẹmwẹ ni, ọ ring yọ mẹ họ. Ọ rre gẹ. Ẹ lele ọmwa ne khui. Ibe ye kpọnmwẹ iran. Mu wa gbọn ria. Mama, mama, ẹ ni ye ba wẹ. Eme rẹ, ekra na wẹ, ekra na kẹ bọ. Iran na rrie ẹbọ, iran na wẹ ẹdo vẹ bọ. Okhuo ni nọ yọ wa vẹ bọ na, ọmwa wẹ na yan wẹ dudu. Ewe fẹ iran wẹ ọmọ wa gbọn ria, ewe bo wa, e ye wa. Ohẹ bọ gu mẹ guan na o. Na ye dẹ vbe nọ khin, iran wẹ wo ne a tie ẹvbo Torino vbe Torino, ẹvbo ọkpa Torino. Iye iran wẹ blabọ wẹ ọ mu iran gbọn ria. E Nigeria mẹ na wa, a wẹ bọ wa yi mẹ, iran gha ne wẹ Torino mu iran gbọn ria. 96 abi 95 ni khin na o. A na kha ne wa wẹ bọ wẹ, ẹ ye ẹvbo na tie Torino iran ma wẹ, iran mu iran gbọn ria, wẹ blabọ nọ rre wa ẹbo iran lu. Ọ ni ohẹ bọ. A do gu ẹbọ guan, ẹ ma yan shi igho ne iran lo ne iran nọ, ọ do gu ẹbọ guan na. Okay, ọgbarugbe ne wẹ vbe ghe na, ẹ ma tobọ ima vbe ya fan egbe ima. Ẹhẹn. Till today. Ọ si ẹre ne a ni a gha ta ne odẹ ni. Erriọ iran zẹ tae tae tae, wa ghe London, ọ ghe London ihọn. Ẹmwẹ i rre. Ẹvbo iran ni ya khuan igho ni, iran ghi rre vba vbe iran gha ne ẹdẹ ọmwa, ẹdẹ ọmwa ọta. Egbe ma rran mwa ni, ẹ do tie ẹbọ mẹ, ovbi mwẹ ne kherhe. 32 years ọ gba vbe February 11th. Ọni ọ gba ọgua eke, imoto nọ fi, ọ mu ẹma wẹ, ọ mu owa ẹma wẹ. Egbe ma rran mwa ni, ọmwa ne egbe rran ehan te mwẹ dan ni. At all. Iye ta, ọ depress. Avbe emwi ne ọ ka ru ya fẹ ọghuọrriẹ, egbe ma rran ẹn, wẹ ne iran gha sue ne irẹn, wẹ ne iran si a re. Ọ gha miẹn a ma sue ne irẹn ghi guan, wa wa sẹ ọmwa ne iran re, i sue ne irẹn. Kọ tẹmwẹ ye so nian, wẹ zẹ